Azul, merra imannayen d tmannayin iɛezzan, ad awen-ttiniɣ birkat did-neɣ, didun aselmad Saɛid Hellali, tinmel n Idris Amezwaru, tamehla n Rrbaṭ. Ad awen-ttiniɣ birkat did-neɣ tikkelt yaḍnin, merra inelmaden d tnelmadin n uswir wis sin, g uselmed amenzu. Ḍfurat didi tiremt ad iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt. Ɣer tiremt n aswuri n tutlayt, aswir wis sin, tagzumt tis tamt, tasugurt asefru, iger tiwizi. Tuskiwin iqqen s tiremt ad gant: ad sniɣ tiwinas, mec, nɣed mec ur, mec, nɣed mec ur. Snat tuskiwin ad ntnig tiremt ad. Ayyuz. Ḍfurat didi, merra imannayen d tmannayin iɛezzan, tiremt ad. Ad sefruɣ. Ad sefruɣ da igdan sburi tuskiwin ad. Ad sniɣ tiwinas mec ad, nɣed mec ur ad. Ayyuz. Ayyuz, merra imannayen d tmannayin iɛezzan, ad nebḍu tiremt-nneɣ xef sin izegnan. Azgen n tiremt amezwaru iqqen s ad sniɣ tiwinas s mec ad, mec ad. Mec ad, ad niẓir amedya n tuskiwt ad amezwaru. Ɣer-neɣ snat twinas iqqan ad tent-nsmun, mafad nessufeɣ yat twinest. Gneɣ zik, kkreɣ zik. Gneɣ zik, kkreɣ zik. Mafad tent-nsmun, ḍfurat didi, merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Ad neg gneɣ zik, kkreɣ zik. Ad neg grat-sent tineqqaḍ. Ayyuz. Ad nsers mec g tizwiri n twinest d ad g wammas n twinest. Mec gneɣ zik, ad kkreɣ zik. Zund tamrarut nɣed taɣawsa iqqan ad yili neg gniɣ zik, yili iqqan ad kkreɣ zik. Ayyuz, ayyuz, merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Wa iga azgen amezwaru, ilaq ad as-neg iluɣma-nnes. Neẓra alaɣmu amezwaru. Alaɣmu amezwaru iqqen s, ayyuz, ad sniɣ tiwinas s mec ad, mec ad. Ayyuz, ɣer-neɣ snat twinas. Neswa ijeddigen, nesɣudu turtit. Ayyuz, neswa ijeddigen, nesɣudu turtit. Ayyuz, mafad ad tent-nsmun, ilaq ad asent-nessadef tuskiwt-nneɣ igan mec ad. Ayyuz, neswa ijeddigen, nesɣudu turtit, ad as-neg. Ayyuz, sbeddat avidyu ar tessekrem tamrarut, merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Sbeddat avidyu ar tessekrem tamrarut. Ayyuz, yalla nessker azray dɣi, inelmaden iɛezzan. Ayyuz, mec neswa ijeddigen, ad nesɣudu turtit. Mec nesswa ijeddigen, ad nesɣudu turtit. Ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Nddu ɣer alaɣmu wis sin, iqqen s uzgen ad amezwaru. Ayyuz, alaɣmu wis sin. Iga ad sniɣ tiwinas, mec ad, zund alaɣmu amezwaru. Ur illi unẓar, qqaren imɣayen. Ur illi unẓar, qqaren imɣayen. Ayyuz. Ad neg ur illi unẓar, qqaren imɣayen. Ayyuz. Alla nsugger tamrarut d-yusan i twinest ad, ma yeqqan ad as-neg, ayyuz. Mec ur illi unẓar, mec ur illi unẓar, ad qqaren imɣayen, ad qqaren imɣayen. Ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Tili nesmed azgen amezwaru n tiremt. Ad neg azgen wis sin. Ayyuz, wa iga ad sniɣ tiwinas. Mec ur ad, mec ur ad. Wa iga zund anaw n uzgen amezwaru. Amedya, ur illi unẓar, ad nesmun snat twinas, tawinest tamezwarut ur illi unẓar, d twinest tis snat, qqaren imɣayen. Ayyuz, ḍfurat didi tamamkt n uzday ger twinas ad, ayyuz. Ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Illi unẓar, qqaren imɣayen. Ad as-neg tizwiri, mec ur illi unẓar, ad qqaren imɣayen. Ayyuz, wa azgen wis sin n twinest iga zund tamrarut n uzgen amezwaru. Ayyuz, tili ɣ tremsem azgen ad, ad neddu dɣi ɣer iluɣma nnes. Awd netta diks sin iluɣma, alaɣmu amezwaru iga ad sniɣ tiwinas s mec ur ad, mec ur ad. Ayyuz. Ɣurneɣ snat twinas, tawinest tamezwarut ur telli twizi, tebbi taymat. Ur telli twizi, tebbi taymat. Ad neg tamrarut n twinest tis snat. Telli twizi, tebbi taymat, ayyuz. Skrat didi tamrarut, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Ad nesker tuskiwt tamezwarut s tizwiri n twinest. Neg tuskiwt tis snat g wammas n twinest. Ayyuz. Mec ur telli twizi, ad tebbi taymat. Mec ur telli twizi, ad tebbi taymat. Ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Ad neddu ɣer alaɣmu wis sin, igan ad sniɣ tiwinas s mec ur ad. Ayyuz. Ur llin waman, tbedd tudert. Tbedd tudert. Ayyuz. Ḍfurat didi, ur llin waman, tbedd tudert. Ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Mennas ngi tamrarut nnes, ayyuz. Mec ur llin waman, ad tbedd tudert. Mec ur llin waman, ad tbedd tudert. Ayyuz, ayyuz, merra imennayen, tmennayin iɛezzan. Ar ttetreɣ ad tilim tremsem qqaḥ tiram d iluɣma iqqen zars, ar awen-ttiniɣ tanemmirt nnun. Annaẓ yudan, merra imḥeḍren inu iɛezzan, d imennayen iɛezzan, tmennayin iɛezzan, tanemmirt nnun ɣef usfeld, ar tiremt yaḍnin mek t-ira Ṛebbi.